Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля кесини шериатында уллудан да, гитчеден да бизге буюргъанды, уллудан да, гитчеден да бизни тыйгъанды. Тюрлю-тюрлю ишле бла Аллаху Субханаху Тааля бизни ибадат жолубузну толтурургъа хар бирибизге да онг тапдыргъанды. Ким уллу ишни этеди да, аны бла Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына жетеди. Ким, уллу ишни этерге къолундан келмегенлейине, гитче ишле бла кюрешеди, аны бла Аллахны разылыгъын табады. Къайсыбыз къайсы жумушда Аллахны разылыгъын табарыгъыбыз белгисизди бизге. Сёзюбюз да бюгюн аны юсюнден барыкъды. Кёплерибиз сунабыз, Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына жетер ючюн хар бирибиз да бир уллу жумушла этерге керекбиз, неда бир уллу гюняхладан кесибизни тыяргъа керекбиз. Уллу сууаплыкъланы этмесе, бусурман адам кесин жукъ этгеннге санамайды, ууакъ жумушлагъа эс бурмагъанлайына. Уллу гюняхладан кесин тыйса, гитче гюняхладан кесин тыймагъанлай, уллу кёллю болады. Ол тыйгъаны тыймагъанын жабарыкъча. Алай Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, кесини хадисинде айтады: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Сизден биригизге, — дейди, — жаннет жууукъду чабырыгъызны жибинден эсе, — дейди. — Чабырны къысхан, чурукъну къысхан баудан эсе, жаннет сизге жууукъду, — дейди. — Жаханим да аны кибик», — дейди. Жаннет бла жаханим бизге жууукъдула ол биз суннгандан эсе. Бир уллу ишни этип, аны бла жаннетге кирлик сунуп турма кесинги, ким биледи, жаннетни багъасы бир гитче, ол сен сый бермеген, намыс бермеген ишни юсюнде болуп къалыргъа боллукъду. Ким биледи, жаханим да ол сен къачаргъа кюрешген уллу гюняхлада болмагъанлайына, бир гитче этген жумушунгда болуп къалыргъа боллукъду дегенни ангылатады. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «إن العبد ليتكلم بكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: Аллахны къулу, дейди, бир сёз айтыр, дейди. Бир сёз айтыр, анга магъана бермегенлейине, дейди. Уллу сый да бермегенлейине, магъана да бермегенлейине бир сёз айтыр, дейди. Аны бла Аллаху Субханаху Тааля аны даражасын кётюрюр, дейди. Даражасын кётюрюр, даражатлагъа кётюрюр, дейди. Ол айтхан, магъана бермеген айтхан сёзю бла, дейди. Ким биледи, къул бир сёз айтыр, дейди, анга магъана бермегенлей, Аллаху Субханаху Тааля аны бла аны жаханим отуна атар, дейди. Уллу магъана бермегенди, багъа бичмегенди. Очукъ ючюн не боллукъду дегенди, айтханды. Аны бла Аллаху Субханаху Тааля аны жаханим отуна атар, дейди. Жангыз да бир сёз ючюн Аллаху Субханаху Тааля не кётюрген этер, не тюшюрген этер, дейди. Жангыз бир сёз. Уллу зат айтмагъанды, уллу фатвала чыгъармагъанды. Аллахха душманлыкъгъа кёп сёзле айтып турмагъанды, жангыз бир сёз. Абу Муса аль-Ашъари, ажалы жетген заманда, ёлюрню аллында сабийлерин жыйып, сабийлерине айтады: «Эсигизде тутугъуз, эсигизде тутугъуз, бир гыржынны хапарын эсигизде тутугъуз», — деп айтды, дейди. Жашлары соралла, сабийлери соралла: «Не хапарды ол?» — дейди. Абу Муса аль-Ашъари айтады: «Сизни аллыгъызда келген умметледе, Бану Исраилде, Аллаху Субханаху Таалагъа 70 жылны табынып тургъан бир киши бар эди, — дейди. — 70 жылны чыкъмагъанлайына, келисасындан чыкъмагъанлай, Аллаху Таалагъа табыннганлай тура эди, — дейди. — Жангыз да ашы-сууу таусулса, айгъа, ыйыкъгъа бир кюн тюшюп шахаргъа, ашын-сууун жыйып, биягъы артха кете эди», — дейди. Сора кюнлени бир кюнюнде, биягъы ашын-сууун алыргъа тюшген заманда, шайтан мынга аллына тюбеген бир тиширыуну омакъ кёгюздю, дейди. Жюрегине анга бюсюреуню салды да, аны бла жети кечени къалды, дейди. 70 жылны Аллаху Таалагъа табыннган, алданып тиширыугъа, жети кюнню, жети кечени тиширыу бла къалды, дейди. Харамлыкъда. Сора жетинчи кюнюнде жайыкъды, дейди. Мен не этдим? Не кюннге къалдым дегенни айтып, жайыкъгъандан сора Аллаху Субханаху Таалагъа тобагъа къайтыргъа кюрешип, ёрге тура да, бети бла жерге сеждеге бара, хар атламындан сежде эте, сежде эте, сежде эте, шахарны къыйырында бир адамла жыйылып тургъан жерге амалсыз болуп, арып жетди, дейди. Сора ала бла бирге къатышып, алайда аунады. Ингир ала, хар кюнден алайда жыйылгъан адамла, ала уа 12 бар элле, 12 гыржынны келтирип, алагъа юлеше элле, дейди, садакъагъа. Ол да аланы ичлерине къатышханды. Келиучю келгенди, гыржынын юлешип башлагъанды, юлеше кетгенди да, ахырында биреуленнге жетмегенди. «Мени юлюшюм къайда?» — дейди. «12-си бар эди да, келтиргенме, къылыгъымы этгенме, жокъду», — дейди. «Мени юлюшюмю бермегенсе, мени юлюшюмю бер», — деп даулап башлады, дейди. Сора аланы хапарларын эшитип, ол жангы къошулуннган 13-чюдю. Биреуню юлюшюн алгъанын сезеди да, гыржынын ол даулагъаннга артха къайтарды, дейди. Ол кече Аллаху Субханаху Тааля ажалын жетдирди, дейди. Ёледи. Сора Аллаху Субханаху Тааля 70 жылны этген ибадаты бла жети кече этген зинасын базманнга салды да, жети кече хорлады, дейди. Хакъсыз алыннган гыржынын хакълы иесине къайтаргъанын да базманнга салдыла да, сора сууаплыкъ базманы аны бла энишге тартды да, къутулду, дейди. Спассыз этмегиз, дейди. Абу Муса аль-Ашъари айтады, спассыз этмегиз ахшы ишни, не гитче болса да, дейди. 70 жылны табыннганы Аллаху Субханаху Таалягъа жаннетге кийиралмагъанды. Жангыз да бир гыржын юлюшню иесине къайтаргъаны киргизтгенди, дейди. Спассыз этилиннген ишле, гитче ишчикле бизни жашауубузда уа, хар кюнлюк жашауубузда уа ненчасы барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك في طريق فأخذه فشكر الله له فغفر له». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Бухари бла Муслимде келген хадисинде, эркегырыу жолда бара тургъанлайына шинжили бутакъны кёрюп, бир жанына атды, дейди. Аллаху Субханаху Тааля аны бла анга шукур этип, этген гюнахларын кечди, дейди. Жолдан шинжили бутакъны кетергени ючюн Аллаху Субханаху Тааля этген гюнахларын кечди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам андан айтады: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Ахшылыкъдан бир затны да спассыз этмегиз, дейди. Ахшы жумушну, иги жумушну не гитчесин да спассыз этмегиз, дейди. Ахырында бирибиз да билмейбиз къайсы ахшы ишибиз бла жаннетге киригибизни. Беш уакъты намазны къылгъанынг да, оразаны тутханынг да, хаджгъа баргъанынг да, зекятынгы бергенинг да, барысы да бир жанына кетип, биреуленнге жолда болушханынг, бир къартны билегинден тутханынг, жолдан бир кемчиликни кетергенинг, бир жарлыгъа къабынын узатханынг, ёксюзню башын сылагъанынг, къайсысы кийирликди сени жаннетге, жангыз да билген бир Аллахды. Аны ючюн Ибн Хаджар аль-Аскалани айтады: «ينبغي للمرء ألا يزهد في قليل من الخيرات أن يأتيه، ولا في قليل من الشر أن يجتنبه، فإنه لا يعلم الحسنة التي يرحمه الله بها، ولا السيئة التي سخط عليه بها». Ибн Хаджар аль-Аскалани айтады, уллу алимлерибизден бири, эркегырыугъа жарамайды, дейди, адамгъа жарамайды, дейди, ахшы ишни азындан кесин артха тутаргъа, дейди. Ахшы ишни азындан кесин артха тутаргъа жарамайды, дейди. Билмейди, дейди, ол къайсы ючюн Аллаху Тааля анга рахматын беригин, не да гюнахны гитчеди деп, анга женгил кёзден къараргъа жарамайды, дейди. Билмейди къайсы аман иши Аллаху Тааляны чамландырлыгъын, дейди. Аллаху Субханаху Тааля бизни этген уллу ишлерибизге къарамайды. Ол ишни этген заманда жюрегибизде халибизге къарайды. Оразаны тутаргъа болурса Рамаданда, борчумду, этерге керекме деп, алай жолдан бир кемчиликни кетерирге болурса, бу адамлагъа заран салады деп, къайсыны ниети Аллаху Тааляны аллында ауууракъ боллугъун жангыз да бир Аллах биледи. Спассыз этмегенлейине ахшы ишлени, ахшы ишле бла кюреширге тюртген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны осияты да олду бизге. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من توضأ فأحسن الوضوء ثم صلى ركعتين يقبل عليهما بقلبه ووجهه وجبت له الجنة». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ким абдез алса да, эм ахшы этсе да, — дейди, — абдез алып, абдезин толтурса, — дейди, — сора жюреги бла да, бети бла да къыблагъа, Аллаху Таалягъа айланып, ким 2 рекагъат къылса да, Аллаху Субханаху Тааля анга борч этгенди жаннетни», — дейди. Абдез алып, эки намаз къылса, жангыз да бир Аллахны разылыгъын излеп, Аллаху Тааля анга борч этгенди жаннетни, дейди. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: Аллахны жолунда садакъа болсун, зекят болсун, бергенле, дейди, кёп болсун, гитче болсун, уллу болсун, дейди. Ол къолунда болгъандан бергенле, гитче болсун, уллу болсун, дейди. Аллахны жолунда къайсы ёзенни жырып ётсе да, дейди, аланы хар бири бла да Аллаху Тааля жазар, дейди, алагъа Аллахны аллында этген ишлери бла ахшыларын жазарча, дейди. Этген ишлеринден эм ахшыларын Аллаху Субханаху Тааля сууаплыкъ этип жазарча. Садакъаны кёпмю бересе, азмы бересе, Аллаху Тааляны ыразылыгъын табайым деп жюрюгенинг, межгитге келгенинг, бусурман къарындашынгы жумушуна баргъанынг, билеклик этгенинг, жанына сюелгенинг, барысы да Аллаху Субханаху Тааля этген ишлеринги ахшы халде Аллаху Тааля къайтарыр, дейди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында межгитде къара тиширыу бар эди. Асхаб тиширыуладан къара тиширыу хар заманда келип, межгитни адамла кетгенден сора сыйпагъан этип, сыйпагъанчыкъ, ариулагъанчыкъ этип, кирчик кёрсе, аны жыя, межгитни тазалыгъына къарагъанлай айлана эди. Анга киши эс да бурмай эди. Артыкъ айланып, киши да сёлешмей эди. Бармыды, жокъмуду, киши билмей эди. Келип, тынччыкъ кесин жумушун этип, кетип турады. Кюнлени кюнюнде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, башхала эслемегенликге, Аллахны саламы болсун, Мухаммад Файгъамбар эслейди, биледи. Тиширыуну этип тургъанын биледи. Бир кюн къарайды, жокъ. Экинчи кюн къарайды, жокъ. Ючюнчю кюн къарайды, жокъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам соргъан этеди: «Умму Михджам къайдады?» — дейди. Ол тиширыуну атын айтып: «Ол къайдады, нек кёрюнмейди?» — дейди. Асхаблары айталла: «О Аллахны келечиси, бир къауум кюн мындан алгъа кече ауушхан эди», — дейди. «Сора жумушуна къарап, асырагъан эк», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Манга да билдирсегиз а», — дейди. «Манга да билдирсегиз а, — дейди. — Мен да жаназысына сюелирча, мен да къатышырча, манга да билдирсегиз а», — дейди. Кече болгъаны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къозгъаргъа сюймегендиле асхаблары. Кеслери жумушуна къарап, асырап къойгъандыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди, кёргюзтюгюз манга асыралгъан жерин деп, къабырына барып, Аллаху Субханаху Таалядан анга рахмат тиледи, дейди. Сора айтды, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Инна хазихил кубуру мамлуатун зулматан аля ахлиха, инналлаха юнаввируха бисаляти алейхим». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Бу къабырла къарангылыкъдан толуптула», — дейди. «Аллаху Тааля мени салауатым бла, мени тилегим бла ол къабырланы нюрлендирет», — дейди. Умму Михджам. Киши эслемеген, киши эс бурмагъан, киши къыймат бермеген, бар эсе да, жокъ эсе да. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сыйын-намысын кётюргенди. Этген иши уа не эди? Межгитде тюшген кирчиклени жыйып айлана эди. Гитче эди жумушу. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары барысы да бири къалмагъанлайына, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол тиширыуну излегенча, аны сыйын кётюргенча, кеслерини сыйлары кётюрюлюрюн излей элле, сюерик элле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къайдады деп излегенди, кёрмегенден сора. Ёлгенин эшитгенден сора да къабырына барып, кеси сюелгенди, кеси тилек этгенди, кеси салауат этгенди, анга Аллахдан рахматлыгъын излегенди. Къайсы асхаб, къайсы бусурман сюерик тюйюл эди ол къара тиширыуну орнуна ол къабырда жатаргъа? Ол барысы да гитче жумушчукъла бла. Аллахны жолунда къазауат этип сауут алмагъанды. Уллу ахчала, алтынла, кюмюшле садакъагъа бермегенди. Алай ол гитче жумушчукълары бла, таза жюрекден этгени ючюн Аллаху Субханаху Тааля дунияда эм ахыратда сыйын кётюргенди. Бизни дуниябызда да, жашауубузда да эсленмей тургъан, жашауубузну бир жаны бла ётюп баргъан жумушчукъла алалла. Хар ким да сюеди бир уллу жумушха къатышыргъа, бир уллу жумушну бир къыйыры болургъа, аны бла аты сагъынылыргъа сюеди. Алай ууакъ жумушчукъланы, гитче затчыкъланы юслери бла малтап ётюп кетип барабыз. Ким биледи, Аллаху Тааляны рахматына элтирик, сууаплыкъ базманыбызгъа салынырыкъ ол аякъ тюбюбюзде къалып бара эсе уа, аны юсюнден сагъыш эте. Аллаху Субханаху Тааляны ыразылыгъы уллуда да, гитчеде да жарыкъ, тюз ниет бла болгъанын билип, ахшылыкъны гитчесинден артха къалмай, гюнахны гитчесинден да артха тура, жашау жолубузну Аллахны рахматына излерча Аллаху Тааля насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم.